हवा की तमन्ना निकल गई, हाय तमन्ना निकल गई। किस्मत ही बदल गई, मेरा हालत बदल गई, दुनिया रे बदल गई, दुनिया रे बदल गई, मेरा किस्मत बदल गई, दुनिया रे बदल गई। दुनिया बदल गई, मेरा किस्मत बदल गई। दुनिया बदल गई, मेरा किस्मत बदल गई। आज बदल गई, दुनिया रे बदल गई, मेरा किस्मत बदल गई, दुनिया रे बदल। जब मैं छोटा था, जब गाना गाता था, तो हमार बाप के बहुत गुस्सा होता था कि ये पतुरिया नचाएगा गाना गाय के। और इसी गाने की वजह से मैं स्कूल नहीं पढ़ पाया। अब आज हमें बहुत दुख हो रहा है और फिर एक तरफ से बहुत खुश हो रहा है। अगर मेरे पास विद्या होत और काम न होत, तो जौन जौन देश, जौन जौन आदमी से मुझे मुलाकात हुआ है, भेंट हुआ है, गाने के विषय में, वैसे शायद हम पैसा भर के न कर पाती। हियाँ सब jongeren के देख के तोके कैसे लगे है कि तोर गाना पसंद करे है? हम जो देखता है महफिल के, तो हम देखी कि सबके अच्छा लगे है, क्योंकि हम जब गाना जौन गाई है, तो उसमें कोई फूहर पातर नहीं गाते, जैसे गाली और लोग गाते हैं, गाली इत्यादि गाते हैं, मैं नहीं गाता हूँ। सोझा रास्ता गाना गाता हूँ, उसमें कोई बुराई चीज नहीं, सबके पसंद होता है। Maar जैसे हियाँ देखे है, तो eigenlijk in jongeren और जौन पुरान मनई के है, पुरानी लोग, verschil बहुत ढेर है। तो बैठक गाना ढेर aanpas भइले Holland के cultuur में। बाकी आप aanpas ना कइले आपन बैठक गाना? बैठक गाना के मतलब बहुत गंभीर चीज है। बैठक गाना के मतलब, ई बैठक गाना के पहिले जो होत रहा, तो सब कोई बैठकर, चद्दर बिछाय के बैठकर, और ऐसे ग्रुप बांध के गोल गाल, और बैठक गाना होत रहा। जैसे कि हम राम के विषय में गाना गाइन, तो जो हमरे बगल में है, तो ओहू रामे के विषय में गाई, एक और रामे के विषय में गाई। तो जहिया हमरे लगे फिर आए, जब कृष्ण के विषय में गाब, तो ओहू सब कोई कृष्ण के विषय में गाई। तो हुआं पर कोई उल्टा सीधा गाना ना होत रहा, ऊ सब होत रहा, जैसे हम लोग के cultuur है, रामायण इत्यादि, गीता, भागवत गीता, तो वैसे गाना बजाना होत रहा, सब कोई विषय के गाना होत रहा। अब तो लोग गाली गाते हैं, गालियाँ देते हैं, माई बहिन सब गरियाते हैं। और उस समय पे तो मनई बैठ के, जैसे मंदिर में बैठ के मनई सुनते थे गाना, जैसे कथा सुनते, तो वैसे मनई लोग पहले गाना सुनता था। तो कौन देश से आए बैठक गाना? बैठक गाना ये है जैसे भोजपुरी, भारत देश से आए हैं बैठक गाना। तो ई तनी से हमारे सरनाम देश में ये गाना तनी से कुछ बहुत दिनों बाद ई फैशन में चला गया है, कुछ चलता रू, जैसे बोले सेमी क्लासिक के ऊपर लोग डांस कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं, समझो ना। नहीं, पहिले हमरे जवानी पे वैसे न रहा, बैठक गाना लोग बैठ के सुनत रहे आराम से सब। न बोली, जब लड़का रोवे तो सब लेके चल आए बाहर। Maar अब तो चिल्लाए चिल्लाए कूद कूद नाचते, डम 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 बाजा बजे है, कान फाट जा, करेजा धक धक मारे है। तो ये बैठक गाना के मतलब बहुत कठिन है। वो गाना अब न होता जैसे पहले होता रहा। पहचान, पहचान सके तो पहचान, ओ मूरत बंदे, तोरी ही सके निशान। श्वास श्वास में बंसी बोले, श्वास श्वास में बंसी बोले, मधुर मधुर सुरता, मधुर मधुर सुरता।